Khâpa hi pahno hawhta pahno thei hi vâta ding ta ama ngei thei hi vâ, a ri ta sai hi ta ta ha vei ra kawm ta zo hi pahno thei hi se ta ta sai hi ta ta ri ke, tawh ta a lau va au li ta, a lau va zo au li ta, zawpi pasi paso na va ta zawpi, kha mu ta pasi paso ta chi su va nei cha li ta cha cha pai to zo kha lu thai au thai chi. Va kha ta ki mei zo cha sala ama ri he chi va kha ta von ta ama ri he chi va kha cha ri li ta. He ama vei ra ka bu na von ta, ma pi ma pa na ta zo kha, ama pahno zo ta phu sa ma pahno li no zo pahno se zo phu sa ma. Tah tu kha ta ki khe i vaw pachâ vaw châ ro, na ti cha na mei la di he, na vaw mei no cha se, cha ta comment na vaw pali no di kha, a chi su ve pi kha ta na hmô i chi va kha ta cha sa chu na. Tah ta, kha ta rai cha ta na sia khei kha cha, hi ha li ve, na sia ve chi kha cha hi ha li ve, cha fa lu ve ta am vaw hmô thai rai kha ta ki cha khei kha cha ta. He la to cha zu phi ri ri an da, nam thi thai khu li ke cha zu phi ri ta ri an da, zu phi ri ta ri an da, thi thai khu li ta Mara ri vaw ri lo, na ti hi si yo, ta ta, nge cha le ri lo ta ri so na, ko ta cha le ri kha cha, a le ri, le ta ri lo kha ta hluh pi jam cha pai sa ma kha ta a hluh ve cha, a mi nge thi yo to kha zai ma kha ta, vaw ri khe ve cha ta hi la, am khi tu la o va, am no po no, cha sa la Min Aung Hlaing kha ta ma, cha ta dau ku i ta dai ma, khi te ma chia cha e te te lo kha, private te lo kha ta, no po ve no lo kha ta, na vaw he to i ta, cha va cha ta, vaw ri khe va kha cha sa, pahno no cha kha cha, vaw phu sa ta, vaw pahno si ta, phu sa, pahno li no cha kha ta, vaw ri khe va cha e, na pahno li va cha khe cha, na mei fo cha kha ta, sia za kha to thia cha sa, sia nam to kha ta kha, va, ki me ki mia bu va o ve, mia bu va fa ka ma o ve. A di ku tu cha a nge thi thi li va kha am frai a cha li von ta follow mia to li no zo kha am bi ri te kham vo nge thi than re kha ta sia kha vo to la am cha te kha cha sa ta ka zam hong pi, Facebook le ta ka hong pi ta ka cha ro khe na zo cha vi te kha, nam pan hai re va, life pa tlen ta hi mai te va sa ta te na za to ta ma na. Kha va ma to va au ta ve. Follow va lu va ka ta o te me te Facebook ta na pi va kha cha sa, kha kha cha sa, te ma ta share na vo to zo chi kha, kha ta allow shan ta. Share na to li va ta ki ma cha ta, a mi na vo ta thang na zo kha au li ve. Am hmô thai thi li no, am hmô thi li no cha kha ta, am hmô thai na re kha ta. Na vo to la sa te va kha cha sa, okay? A bi cho la va nge ma so. January thla nei kian ta, Min Aung Hlaing ama hmô pa chi na ve hi. Ama hmô za pi ta, ama hmô pa chi na ve hi. January thla nei kian ta, nei charu za la le ki ta, ama hmô pa chi na va cha. Cha le cha ta hmô pa chi va cha ta, a ha ta PDF tla chau. Mi thia cha bo no ta, ki mei pi tu no, rai ke no kha ta. Cha phu pa fa pa ngo no kha ta, rocket ta စစ်ဌာနချုပ် to le, Mandalay le ta စစ်ဌာနချုပ် ama ta va le cha ta. Min Aung Hlaing kha zi ko poi tu ro va ta a zu ro ta. Cha le cha focus, media cha a lo ta li te, focus a pa hu cha na va veng ko zo a thlai ning le kha ta. Ki mei, chai sai pa tu no, mi thia pa tu no kha ta, za ke i ta, rocket ta, za ke i ta, fa pa ngo ta ke i ta, cha fa pa ngo tu, cha fa to ke, Min Aung Hlaing a ong ne bu lu le kha ta, ama khai va kha cha ta, cha ama khai va chau le cha ta, Min Aung Hlaing he, phe ma, am hmô li ta he, a hau ma tu media le ta cha pai la ve. Cha Min Aung Hlaing ama hmô pa chi na cha nei 26, January thla nei 26 le kha ta ma a cha na ma, za pi ta ama hmô pa chi na va cha. Cha va cha ta, a he, a thi ma, a hring ma te he, media line pi deu ta vaw cha pai le ve. Cha va ta nong po no za nong pan hai re va ta, cha vaw che ki ve cha. A ta nei tai ta, Min Aung Hlaing a li na ve he, nei chare chau cha ba ta, ta nei chi ta nei chare chau Min Aung Hlaing hmô thi ko ve. Cha am hmô thi ko le za pi ta hmô thi ko le hmô thi ko ron pi. A mei rai ke media TV le ta a la ko re ve ta ding le cha pai la ko re ve. Cha nei 27 bau ama ke va to ta ta nei ta ta. Min Aung Hlaing a sei ma thi ma te hmô te a hau ma pan hai ve. A de cha media line ve no ta am cha pai cha a he hmô zo a laipi a hmô thei. A laipi a hmô thei va hi ta, a ei zo he, awna ei he, a ka khai va ta. Zo hi ta, a laipi a hmô a thei li ke cha, hmô a laipi a hmô te he. Pachâ, padau ta, ama ta thei va media no zo ka ta, ama ta. A di cha, ama rei ke to ta media to ta, thei khai hmô fa ke ma o ve. A awsane, a hreisane to ka ta. Rei ke media to ka cha, ama rei va cha. A di cha rei ke media cha, rei ke no cha, hei thai va ma cha va ta. Ama zei ma zei liam to ka cha, nama le ka ve rei ke, ama bi cha, nama zei ma zei liam to ka cha, nama le ka mu ti se la. A di cha, hi le ta, ama vo pan he khe va ta, a cha khe, a cha va, no po no mai ko zo ta, ama pan he re a cha va cha. January thla to ta, nei 26 ta, a cha na Min Aung Hlaing ama hmô pa chi na va ka cha ta. Nei 27 to ta, ki mai PDF no ta, rocket ama ko to ta, ha he nei chari ta nei che ta na, nei chari phu ta ba ta. Cha nei chari chu le ta, February thla, nei 1 to ka ta Russia ku zele no zo kha. Min Aung Hlaing ta a tau ra va ta, Russia ku zele no kha. Chau pho 80, ma, ne le, rai ko am vo phe, Naypyidaw am vo phe. Cha Naypyidaw am vo phe le cha Min Aung Hlaing ta, a to ta, bi ri khe ro, bi ri ra vo kha. Russia ku zele no ta 80 vo tlau i ta. A ta nei nei, nei za he le ka ta, a tau ba ra va, bi ri khe ra va, a tau ra kha, a cha ro ro. Cha ro ro ta, ta nei le Min Aung Hlaing a la khu va, a la thi khu ve. A la thi khu le ta. Ama ta va cha, Russia ku zele to ta, chau pho 80, ama vo le hi ta. A ha ta media cha se. A hla nei cha nam hmô tlau so ko na, na me zo, nam hmô tlau so. Hi le lu chi no u le ta tau, na va a cha ba ho, ama ta ton ta. Media le a la khai cho. Hmô khai cha so. A tua ding ne zam hmô khai lau ma cha. A ta ha ta. January thla nei 27 to ta bu, ama ko to ta Min Aung Hlaing, a ta nei ta a la khu ve. A hla nei chari kho. Ama hmô to, media zo to a cha pai, ama ta ma to ne, ama ta zo kha, a hluhpi media ta ama hmô to ka cha, hmô to va. Min Aung Hlaing a pi pa na ve. Cha va cha a ta ha ta, Russia ku zele, va za he nei, nei 1 le ka ta. Russia ku zele cha am vo tlau ne ka ta, Min Aung Hlaing la khu ve. Ta ding zo cha pai tla khu ve. Kha cha ta am vo tlau vo, cha ta am vo tlau vo, cha zi am vo tlau ta zo he. Kha la le ta ma ta, ta ding thi thi va aw tla khu ve chu. Ama thi va aw tla khu le ma he ta, a ta he Min Aung Hlaing zo he. Phe a laipi hmô khe ma. A thi zo thi si khe ma ta zo he ta. Ma ting ka ka ta, zai pi ke ta am pa cha tlau lo va ka cha. Cha va ta ke mei cha, chai kha cha, am no po no, le ri a thi li no, khi te la ta aw no zo kha, na ma thi thi le ri va ka ta, hi ta ding ama thi te ke, che ri um cha to va ka cha ta. A ta nei le, a ta nei tai ta, nei kian le ta nei che ri za la to ka ta, Thailand media to ka ta, Min Aung Hlaing pi pa na kha, ama hmô va cha. Nei 27 sim la pa pi le ta chai mau to ka ta rocket am ku va pi tu no ta ke ta, a ta nei tai ta. A ta nei che ta nei chari. Min Aung Hlaing a li ba ne, a li ne te kha, zai pi ta am hmô thi va cha. Kha ve a li ne am te va am hmô thi va cha te cha ma ha ri ho ta. A hla nei cha, Min Aung Hlaing a to a dun ne vo zo he, zai pi ta hmô thi a cha ta. Cha bu am vo ko to, mi thi ta am vo ko to, cha ta a ta nei le, a ta nei te ta. Min Aung Hlaing he, hmô thi cha khu ve. Kha pa le ta ma aw te hmô thi cha khu ve. Phe am hmô ke cha, am hmô ke cha, rei ke to ka ta, khâ ma media am pala li va ka ta, am hmô ke cha, am pala sâ to zo he, zai a chi. Kei ta, ama ngâ thei va zo ta a hluhpi a cha thei. Khâpa vâta ma zo ka cha, Russia ku zele, Russia ku zele ta, chau pho 80 am vaw tlô sara ro ta. A ta nei, February thla nei 2 le ta a tao ra vâta, chata, Russia ku zele he, February thla nei 1 le ta vaw tlô ei ta. Cha Naypyidaw le, am vaw tlô nei le, am vaw tlô nei le zo cha, Min Aung Hlaing, a khâ ma ta la khu vei. Chavâta he, chao pho zo pi ta pachâ li thai re cha vei, khâ ma ta ma a la va Min Aung Hlaing, a la khu vâta he, am pan he pe fe re ta, a vaw khei le cha, am no po no zo na. Ma ta ta he, a thi zo thi thi ne, a thi li va a cha khe ta cha. Phu a lai pi am ho fe te ne he, zo pi ta pachâ padau va cha. Cha va cha ta, hi le ta, no po no a cha va no u thi ve la no a cha va no. Min Aung Hlaing ma ku ne ta thâtih thi pe ta kha ma ta nei ta, kha ma lu na vo ta i che na vo he si zao kha. Pakha pakha ta cha pe li va kha ru che va kha ta. A ta nei he video a vo ri te le he ta vo cha na ta ke vo nge che la. A nei cha ri a ta nei che ta. February thla nei tho ta he ta, nei cha ri sa ta, che chu le tai ta, Min Aung Hlaing thâtih a la khu vi e, a la thla khu vi e. Te kha ze pi ta am pan he re kha ta vo ri khe va cha. Cha ton ta, za he zao kha, hi la ta chau ta vo ri pa khe ve a chau cha. Za he la zao kha, bi vo ri na ta, o na he zao ta vo ri na ta, Mara mai am pa tu na ka zao kha vo ri na ta. Hi la he thâtih zao na vo pi fe ta, Camp Victoria le zao ta vo chi khi vi ta kha, Mara mai am pan he ra kha ta vo ri khe ye. Camp Victoria la zao ta vo tlo khi vi, Camp Victoria le zao ta, i chau ye, mai fo ri cha no za sa ra shi lau no zo cho in ta vo tlo khi vi ta kha, ze pi ta am pan he ra va. Cha cha va ta, a ha ta, ZZMS zo ta, to ta, cha ama pu pu zo kha, Mara za pi ta am pan he ra kha, vo ri khe ve cha ta, a ha to he cha, ki ma zo ta vo ri va kha ta, a ra ri te zo ta am tu o, am tu lo ma cha am pa chi chin pi cha, ama tu a ho te ta, ama zo te ti cha ta, rai hria ra ma pa chi lo ma ba ra, ki mai Mara CDF no zo tho ta rai hria ra va, tu vo rai ama hi she ne te zo kha, a pa tu te ma pa cha ka la ra zo kha ta, vo ri khe va cha, Mara mai ko, am tlo ma ke zo cha se mi fi no cha se, thokha sa kha, ma chi a ho, ki ma zo he, nge phe cha na ta, nge phe le a o va zo cha se kha bu la zo nam fi khe khe cha, CDF thokha sa na ma lo. Cha to ta hi la a she la, Mara râh to ta, a she la a pu ko nam te khe cha, CDF thokha sa kha, a ho pa ri ri ne ta kha, am pa he khe re cha sa la. Hi la le ta, pha ka ri khe ve cha, pha ka ri khe ve cha, a me u ti ve la to ta na cho vi cha, i na cho vi cha ka te ma cha, te cha ka ma na, hi cha ri a phu su te ma ta. He kha ko nge chi hi cha, a ko nge se re i he sa la. A me phi ne zo hi cha. A me ta, da ya ma kha, ma no ho ta cha se sa. Ma nga khe cha, ku se sa. Ne di si de thokha sa o li o li ma. Am pe phi si li ma. Rai tu ya pa ta ma she o. Te kha cha ta, ki ma cha, Mara fo ama cha ma ta, nge na chi pa i li sha, nge na chi pa i li sha ta. Cha cha nge na chi sa ka dai li ta. Kha bam nge na chi. Kha ma, tho pia cha pha ta ta o su ro ta ri ama nge li ma cha ma hi ta ke kha i pa cha ke pathi palôh ta. Cha vai cha ma la, tho pia cha o su ro ta he kha nge i cha ta. Na ma ze phi khu le la le ta, na ma nge ti khu li va cha ke ta cha, CDF Mara zo mi a mu chi li la, ZZMS zo kha na mu chi li ra va. A mai chu le kha ta nam pa lo pa phu li ra kha. A ri khe va cha. CDF Mara chu le ta nam pa lo pa phu li ra zo kha, a khe va cha. A ha ta bi na CDF Mara suppose na cha chu lo ta, CDF thokha sa na chi lia cha ke ta cha, am cha pa tu dai ti lia ta, na pa lo pa fa su ko, na ngi chi ko, ri tu ama ngi li va na cha e, tu va ta ama tu li va na cha e te tu kha, am pan he ta, ri khe va cha, hi la le ro zo na ngi ti le cha sa, hi la le ta, chhe la le na khau na yo cha se, he ri la na khau na yo cha se, CDF thokha sa hi le mo, tu kha, a cha na ba chi te le zo kha ta, vo ri khe va cha, ma la ne thâtih au khu khe cha, ama vo pa ti khu se la cha se la, men be phe an ta Mara cha ta rai am she ne te zo le he ta, pa khum pa ka thu za pi su vo, pa khum pa ka thu za pi su vo, bi ma ri zo cha se, hle ma se zo cha se, ama cha bu cha ne te zo kha, Flora si mia tu tu no zo cha se, Moses po zo cha se, po ne tho cha se, po mo u zo cha se, a sei me ko, a me vo ri ka lu tu ra va ta. Hi ho le ta, a sei me ko kha, ama cha bu cha ne tu kha ta, bi ri lo ma ro vo, thu za pa tlo lo ma ro vo, ama tai lo chu cha, revolution he, ama fi khi pa ri ri sa ne tu kha, am pathi palôh le ta lo ma mo se te kha, a cha na ba chi te le ta, vo ri khe va cha, nam bia khu no ta bi te bon ha pi se kha.